Otavalo informa. Jefatura de Gestión Ambiental municipio ukumanta mushuk antakunata rantirka, hiwa pampakunata allichinkapak nishpa, kuchunkapak, fitinkapak, tikrachinkapak, ashtawankunatapash rurankapak nishpa. 30000 dólarkunatami mutsurishka karka kay mushuk antakunata rantinkapakka. 31 de Octubre, San Sebastián, Simón Bolívar, Lineal, Dinosaurio, Centro Intercultural Colibrí, kaykunapimi ashtawanpachaka llankashpa shamunakunchik. Bueno, ya por el mismo desarrollo tecnológico se ha venido ya creando nuevas herramientas en las cuales disminuirían el impacto físico hacia los trabajadores, y tanto en tiempo y en alcance mayor al de trabajo. Entonces, en ese aspecto nosotros hemos previsto y justamente ya se ha entregado a los 16 trabajadores que contemplan la Jefatura de Gestión Ambiental. Kay mushuk antakunata shinallata llankankapakka 16 municipiomanta mashikunami yachakunakurka. Otavalo, Alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchik.